Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya ya, sanak. Halo sanak sabarataan, batamu pulang lawan aku di Ngatno Channel. Ya kawan lah, aku ucapakan selamat datang gasan buhan ikam yang ada di hilir sungai lawan di hulu sungai. Khususnya gasan sahabat Ngatno yang ada di grup WhatsAppku. Oh iya, gasan bagian ikam yang menontonku ni nah, handak jua gabung di grupku. Ya ibaratnya bagian ikam tuh ada bisi video-video lucu, handak ya supaya aku reaksi gitu nah. "Bang, reaksiakan bang videoku nih bang," kayak itu nah. Nah jadi kena klik aja di deskripsi video YouTubeku, kena situ aku andak linknya. Jadi klik aja langsung gabung, kena otomatis ke sana. Nah jadi hari ini aku mereaksi video kada sorangan, aku dikawani oleh si Gilang, tapi inya nang bapandir dulu. Nah jadi Gilang nih kan urangnya katuju banar nyambati urang. Kadang, ikam tuh kenapa gerang jadi katuju banar nyambati urang dalam sehari-hari itu? Karena ulun nih kayak bah, urangnya tersakiti sudah. Anjay. Apa ngarannya tuh? Urang melihat sorang nih nah disambati, kada handak pang menyambati, paksa meulah kayak ini jua lawan pian. Oh, supaya maefek supaya meulah bakat, iya, nah, mengembangkan bakat. Jadi hagan apa? Baik kayak ini lah. Iya. Nyambat sorang, takalahi, habang muha. Eh, bujur. Amun ini kan harta tahu yang siapa yang tersinggung. Eh, bujur. Harta tahu ya kawan. Iya. Siap. Nah jadi gasan bagian ikam di sana santai aja, bawa berokok kah, nonton kami ini kan duduk berabah lah kayak itu. Pakai headset pang pasnya supaya bagian ikam tuh jelas dengar suara kami ini. Dan mudah-mudahan bagian ikam enjoy dan terhibur. Nah jadi aku hari ini mereaksi video-video random warga plus 62 yang barbar-barbar. Kada panjang lebar, langsung aja kita ke video yang pertama. Gas. Kusayang kau, kenapa kau balas aku begini? Bah, iya aja dah. Sebenarnya tuh paman. Kenapa ai mitik wara? Galau banar pinanya. Aduh. Astaga. Nah itu kada bagus pang padahal. Pokoknya amun kita tuh dianuakan tentang masalah cinta, jangan suah kita tuh menunjukkan kendaraan. Iya. Kendaraan tuh amun lunas kreditan. Iya bujur lo, kak. Nah kayak ini nah kawanan lah. Mencari bini tuh nyaman, mencari duitnya ngalih. Ah, bujur. Asal ada duit nah bini bahambur. Nah bujur. Jadi kawa-kawa itu sana kayak nah. Nah, amun jadi bini kan kayak ini. Amun bagi kita kode, itu kode banar. Nah, nah. Nungguin ya. Akai. Nah, akai. Ayak sana. Kawa dibungkus kah nih? Asik. Kawa dibungkus kah? Boleh bungkus lah, kak? Boleh. Ah, boleh. Tuh nah, tadi namanya ada tadi, siapa tadi namanya? Nah itu nah. Kak cari di TikTok. Inya bisi TikTok lah. Isi. Wah, aduh. Kelakian lagi. Agar mitihi banar ai. Oh, iya. Bujur, bujur. Ada bulah jua surang. Jangan bulah. Bulah kayak apa ya? Aro agan. Bah. Tanda bisa gaya lah itu lah. Aduh, bagus lah. Bakat lah. Kita amun meulah TikTok lakian goyang-goyang itu kada pas. Tapi amun binian itu wajar. Artinya bungas banar. Kita mah mariget lakian. Ih, jujur lah. Weh, hah? Minta apa? Musik. Oke. One, two, three. Nah, tahu lah kalau yang paling ketuju di mana? Apa tuh? Pas kayaknya nah. Nah, pas kayak itunya. Kayak apa, kayak apa tadi? Nah aja. Ma, asa handak ambil sabun wahini ya. Ay, jangan. Eh, jangan, jangan. Coba bang, jangan membahas sabun di sini. Oh, lah. Aku tuh tabagus sedikit hand body. Oh, hand body lah. Iya, sabun aja pang, kawanan. Tapi wahini banyak kan viral, pisang dia makannya. Astaga. Gede-gede pisang di abangnya. Dikira bola apa, sakanya dibawa ke rumah. Astaga. Paham aja toh? Paham, paham juga begini kan juga pertanyaannya. Otak keram. Otak keram. Melayang pikiran. Iya. Yuk, lanjut. Ini pulang. Akang gendang. Akang gendang. Hai. Nah, kehidupan. Siapa nang kada katuju binian nang kayak. Kedipannya tuh langsung ke hati. Asik. Macam ini baper banar ah. Inggih anu ya. Bahambur banar sayang tuh nah. Asik. Kada kawa melihat yang katul-katul kayak. Apa tuh katul? Nah, yang pina. Nah, paham aja pian lah. Aku polos. Oh, polos. Bagian ikam percaya lah aku ini polos. Doh, hai. Buhan ikam percaya lo kato tuh apa? Polos tuh lah. Kayak ini nah, muka polos tuh nah. Gaya benar. Nah, itu polos sanak ai. Nah. Nah, nang tadi. Ini kan nih. Ya, dapat. Nah, kaya itu pulang. Nah, liwar. Kita next aja kan karena ini video kedua. Oh, iya. Kita membahas inya kayak karkayaan kita yang kada sanggup kayak itu ya, bujur tuh kan. Muhanya tuh nah wajah kalau ikam teh dipandang manis, apalagi pas gayanya maigut bibir tadi. Mah. Nah. Suruhnya menggoyang ya ulah. Goyang, goyang, goyang. Itu lagunya. Oh, lagunya. Tapi sesuai pang artinya kan inya tuh handak digoyang. Eh, iya. Inya memilih lagunya nang kayak itu. Next. Glowing gak dihargain. Aku paling gemes sama kata-kata kayak gini. Padahal seseorang itu bisa dihargai karena yang pertama adalah akhlak dan adabnya, yang kedua adalah pendidikannya. Kalau dia cantik dan glowing doang, kalau gak bisa apa-apa dan dia gak beradab, Buat apa? Tapi sanaklah, amun ikam berakhlak, beradab, glowing pulang muha ikam. Nah, laki mana yang kada hakun. Intinya tuh bujur pang, jar itu adabnya bujur. Aku setuju banar. Tapi amun ikam tambah glowing, nah, ya sudah tuh. Nah, karena laki ini ibaratnya aku kada munafik, aku juga setuju melihat binian glowing. Nah, bujur tuh. Karena wahini kebanyakannya lah, kada aku aja pang. Orang tuh banyak melihat seseorang tuh, melihat bibinian tuh dari tampilan casingnya dulu. Ya, dari muha. Nah, akhirnya tahu sifatnya kayak apa, ya kada? Bujur. Nah, Malam, Mas, ada yang bisa saya bantu? Silakan mau beli apa? Astaga. Nah. Bubuhan kami banar, pinanya tukaran supermarket nang kayak ini. Anjay, supermarket. Oh, malah. Kayak itu pang dah. Kenapa yu lah? Kayak mun kita tuh nah betukar kayak di market-market kayak itu. Ya supermarket kayak minimarket sambatannya. Ya itulah. Iya, iya. Intinya pasti, anu, betukar. Pasti ada di higa kasir tuh kayak nang itu nah. Yang tadi di rumah tadi tuh nah aja. Nah, paham aja kalo Apa harga janda? Coba berapa, berapa tadi itu? Sambat. Apanya berapa? Maharnya bubuhan Berabai. Bubuhan Berabai, Kak, yang Nah, iya, iya. Yang balu kada bisi anak 15 juta. Waduh, waduh. Yang bisi anak 10 juta. Waduh. Yang ada sekolah 35 sampai 35 juta. Yang sekolah, yang kuliahan tuh 50 sampai 65 juta. Waduh. Makanya jangan handak bebini orang Berabai yang kada ada duitnya. Nah. Tuh. Menjual namanya, sanak ai. Ih, acil nih liwar. Cobalah, nah, amun ikam lah, bebinian kayak itu nah, handak lakas belaki. Harusnya tinggi-tinggi mah anak mahar. Iya. Nah, ini karena bah handak belaki. Tapi ada lakian yang serius. Berapa jujuran gerang? Nah, lakian tuh nya handak kayak berusaha supaya kawin tuh acaranya mewah besar gitu nah. Cuman kan jujur. Ada laki-laki tuh inya tuh sanggupnya cuma saitu kayak itu nah. Rajakinya saitu aja. Siapa caranya supaya gebetan balas chat kita? Oh, gampang. Oh, gampang. Coba chat. Oke. Anjing. Balasnya terus. Bujur, bujur, ya? Bujur, bujur. Bujur aja balas, bujur. Aja kayak kita, anjing aja kita. Tapi pang balasannya tuh nah. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang, jalanku masih panjang. Oh, terharu. اللهم ادفع عنا البلاء والبلاء والوباء في الدنيا. Kada ada akhlak, bangsat. Orang bedoa diaminakan. Astaga. Kelakuan dasar anak. Kanak wajar. Iya, harus dibahas ini kanak pang. Sambung. Ngomong ini ya. Wes. Aduh. Ayo, ayo, ayo. Niat banar nya kayak itu lah. Nyai Dewi, wah, si Nyai. Tanggulon tuh 150 bisa nego, Kai. Asik. Ih, ih, tahu pang mau muha kayak itu. Anu kah, open BO aja. Oh, ih. Eh, milk, milk. Nah, jar polos, jar polos. Kada kan itu milk kan, milk. Milk, oh, kita. Nah. Nih, nah, habis itu pamit panjang, Gen. Ayo, ha, ayo. Karena polosan itu hancur gara-gara di sini. Nah. Atuh dede teh pengen cilok. Lama ih atuh. Malik, oh. Pengen cilok atuh. Dicolok terus atuh mamahnya, Papi. Dicolok. Anjing. Hah. Oh. Anjir. Jadinya lah, aku handak cilok. Kenapa jadi dicolok tarus, Papi? Oh. Itu. Aduh, hanyar connect ulun nah. Otak RAM 512 nih ngalih. Jadi padahal aku di polos, kenapa paham ya? Anu, bisa aura ulun tuh nah. Oh, ini nah, behigaan, Bang. Behigaan, Bang. Berikit nih. Ketular kayak virus jua. Nah, Paman. Basreng, anjing. Wah, Udah, goblok, basreng si anjing. Ngegas. Santai, santai. Boleh, goblok. Santai. Boleh, si anjing. Santai. Basreng, anjing. Oh. Basreng, anjing. Masak tabakar. Wah, langsung. Ame tarasunya, Kai. Tabakar. Ma, pandir udah pages. Bagus pang kayak itu, kan bejualan tuh harus nyaring suara kita, cuman jangan jua manggas. Basreng, anjing, anjing, basreng, anjing. Iya. Itu kada payu, dipukuli urang ada ai. Payunya kada lah. Ih, ih. Muha, oh, tadi inya bagus, Bang. Inya bisi ame terasu tadi. Oh, iya. Kada kawa orang mau mukuli. Kada kawa, kada kawa. Jarak jauh tabakar dah. Jauh terbakar. Kita aja nah. Terbakar emosi kah maksudnya? Basreng, anjing, ya. Sambung. Yes. Nah, dia apa ya? Kuitan gitu ya? Oh, sulap, sulap. Ah, sulap. Kuitan lah. Oh. Oh. Gagal. Gagal. Bengki, masak, masak. Panci, panci, panci. Masak. Headshot. Tadi itu inya kan handak mencoba video apa? Mencoba, menurut video yang tadi itu, yang pertama. Gagalnya mamanya. Mamanya pulang. Masya Allah. Eh, apa itu? Surga di gulu mama. Surga di gulu. Anak diambilnya kayak itu nah, tapi sangkut. Astaga. Aduh. Mama ada ya, sadang anak lagi. Anak dibunuh, Pak. Ih, ih. Pembunuhan, Bang, padahal. Itu kayak nggak sarik banar. Untuk kan bisa ame teraso tuh. Jadi itu bakar. Sambung. Aku lagi sekarang di rumah Dewi Persik, tante Dewi Persik. Rumah. Oke, kamu depan. Kakak kan ingin senang dicium, iya, siapa tuh? Dewi Persik. Persik. Aku kan, dicium aku senang aku. Uma ulun. Wah, surung tarus tuh pang Dewi Persik nih. Jangan bahas sorong-sorong tarus kaytu nah. Nah, timbul kayaknya tarus apa kan bahas sabun pulang. Ah, iyalah, astaga. 3000. Sabun jaka pang gratis, berharga 3000 tuh. Iya, berharga 3000. Oh, ayo, Sambung. Lanjut. Nah, kayak ini. This one brand new remix. Oh, ini apa lagunya? Gagal fokus lu. Lawan bawah, apanya? Di bawah anu tuh, di bawah kalung, bawah kalung tuh. Bukan. Jadi mangatul, Kak. Anjir. Katul bener. Oh. Jalan setapak. Oh, ada aja. Menuju. Apa sih makanan sisa? Oh, ini sekalinya. Itu kayak mutiki. Sebab ayah. Lumayan. Di tengah Banyak pulang. Nasi ingkung berarti nih. Hujan angin duman ulap. Tangan tempat keriuhan. Ampun. Ampun. Perawatan. Cuek tak peduli kajeun teuing. Oh. Bawa cipernya, Cil. Muat aja kalau lah. Ih. Tuh, anu, tas Doraemon tuh. Ini rupanya bagian ini ada komplotan gitu. Oke. Nah, bujur kayak tuh. Yang di film Preman Pensiun tuh kan ada copet tuh. Nah, bujur tuh. Ada perkumpulan. Nah, kayak anu aja. Ini. Misalkan, oh, ini ada kayak perkawinan. Ya, monitor barataan. Ada. Kita grup operasi aja. Iya, ada grup di WA gitu nah. Operasi lah. Di mana, di mana aja titiknya. Jadi di wadah Aluh nih pengantenan. Iya sih. Situ iwaknya anu, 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 anu. Tolong kena dibuati lah. Kita makan bersama kaytu nah. Mabar aja orang tuh. Eh, mabar. Cuman hasilnya, hasil dari ya, bagus aja pang kaytu. Kumpulakan lah, hanya makan bersama. Daripada basi. Nah, bujur. Bagus aja, Bang, aku mendukung ya. Bisa tahu banar pian lah. Kayak kan Leader, leadernya, leadernya nih. Senior. Oh. Anjay, lanjut. Saya penderita. Yang ketawa. Oh, berdosa hati lah. Sidin ketawa dah. Penyakit stroke. Menangis pang. Kronologinya lo kayak itu. Tepat pada malam Jumat ketika saya hendak salat tahajud. Nah, sidin ketawa dahulu, kalau ulun kada tahan. Bahasa, bahasa lah, bahasa lagi sekali nah. Biasa. Ini video ini. Kak, ayo nah, Kak. Ketawa dosa, Kak ai. Kata-katanya, Ayo sabun aja yang lah dosa nah jalan sidin. Kata-katanya tu kan kada kan, yang penting ini anu bagus juga pengisi kita. Iya. Apa kita mendalami atau apa kayak itu nah. Penderita Oh. Saya tahan tawa tuh. penyakit stroke. Kronologinya tepat pada malam Jumat ketika saya hendak salat tahajud. Oke. Mudah-mudahan sehat aja. Iya, amin. Mudahan kita yang menonton Mohon maaf, Om, kira tadi kan tertawa kayak, jadi umpat jua. Inggih. Tertahan. Pertama teh Sambung. Nah, ini pulang. This one brand new remix. Pian yang mana, Kak? Baju hirang. Oh, itu juga ti sasaran tuh pian. Aku baju oranye, tidak apa baju oranye. Keduanya pada pakai. Jangan. Asalnya aku no. Oh iya. Istirahat aja. Nah, pokoknya nang baju hirang boleh, baju oranye boleh. Aku ini orangnya open gitu nah. Tapi lain open BO pang aku lah. Aku ini open ya kayak itu. Oh. Siap, siap. Karena hatiku ini lawas kosong tuh. Kada bakulat lah tuh. Ada kulit pang. Cuman ada tuh kayaknya yang isi gitu. Pasti, nah. Kai. Mudahan nih baju hirang bisa juga, Pak. Nah, itu katul pang, Kai. Eh, yang katul, begitu. Katul. Katul. Gas. Iwak saluang, iwak papuyu. Biar hirang tetap muka kuyuk. Ay, muhanya. Pian bujur aja muha hirang. Tapi isi dompet habang. Nah, ini itu. Kandel pulang. Nah, wah, iya. Kandel. Nah, ini carian. Asik, asik. Hai. Om. Ma, behentup, Kai. Kayak itu, Om. Iya, no. Kayak apa ya lah? Lalu kada sesuai gitu nah. Lalu kita tuh insecure sebagai lakian kayak itu. Hendak ya lalu kayak merasa, oh, kada mungkin bisa aku ini dapat ini nah, kayak ini nah. Ya kalau kayak itu lah. Cuman amunnya ada kita dijodohakan, bisa jadi kan, Mang. ACC aja seorang. Cuman ya mustahil pang kayak itu. Wah. Nah. Mbah. Tapi mudah-mudahan ya dapat keduanya gitu aku. Mah. Kenapa? Ulun enam, ulun enam. Cuman yang hirang tadi kah, yang di atas tadi kah? Ya bisa, yang lakian tadi lo. Oh, jangan. Hei. Yang lakian yang apa, iwak papuyu. Bah, jangan itu kayak, jangan, jangan, jangan. Sebenarnya tidak ada yang namanya laki-laki fuckboy. Yang ada itu wanitanya yang terlalu gampang memberikan perasaan pada lelaki. Nah. Satuju, aku satuju, aku satuju. Aku setuju, setuju. Keluarga kita nih, Kak, eh. Eh, sanak keluarga. Kita ini. Sanak. Nah, setuju tuh, kadada kata-kata fuckboy. Yang ada tuh adalah wanitanya yang terlalu cepat memberikan perasaan, nah itu nah, terlalu nyaman. Ingatlah, ini kayak ini, jangan terlalu terlena lawan kebaikan orang. Karena orang tuh baik belum tentunya tuh ada tujuan ke kita. Bisa jadi inya baik ke semua orang. Dasar dalam kehidupannya inya dilajari untuk baik, sama siapa aja baik gitu nah. Binian tuh apa ya juga? Nya ini perbedaannya lah, lalakian lawan binian lo. Lalakian ini yang amunnya sudah mau sayang, sayang banar. Mun bebinian, amun sudah sayang, lawas-lawasan bosan. Nah. Tapi juga ada. Setuju. Kayak apa ikam? Malah bosannya tuh lakian juga bakal Ada dah, intinya bibinian tuh selalu salah di mata lakian. Ya. Ya. Lakian ada kalau, guys, komen di bawah, guys. Dah. Ini kuitan lagi bejejemur underdel, nah betahi lambuan, nah underdel kuitan. Jemur kacamata. Betahi lambuan, kacamata bener banyak kutang bulan nih. Kutang sama, makanya kacamata. Jaku nakai, nah gasan ibu-ibu ini tips ya, bila ada baisi anak bebinian atau lalakian masih bocah harus dijaga. Kalau pina ada nang orang sakit jiwa, kena dianunya pedofil. Pedofil. Amun manya Hadran ni kada papa pedofil. Amun diunggah orang di higa pisang, dipasung orang, manya Hadran ni kada papa, malah mencari lagi BS amun bagenal. Oh. Nah, jadi gasan ibu-ibu, bapak-bapak nang baisi anak bocah harus dijaga anak baik-baik. Jangan sampai anak tuh nah dibawai orang hakon-hakon, hakon-hakon, betianan kada kakaruan, banyak hati kada katuju, kada kakaya nang itu. Ini lah bila ada nah anak meng-endorse cawat orang, bukan Hadran, langsung aja nah, sekarang rumahnya Hadran, kita dikirim alamat. Cawat belubang, kandur udah gitu, betahi lambuan, betahi manganan. Kayak apa kan, kayak ini kisahnya Abah Hadran kan? Nah, iya dah tuh. Kawa diorder lo di sidin. Karena endorse cawat lawan sidin gitu nah. Tapi aku naksir sama kacamata tadi, Bang, mana ungu. Apa itu kacamata? Di kutang. Ukurannya pina ganal kan itu kacamatanya. Nah, berarti kacamata tuh bagi lalakian yang, ini kutang tuh disambat kacamata oleh lalakian polos kayak aku nih. Jadi aku bila melihat kutang itu, kacamata itu. Oh, kayak iya. Pas tunggu aja lo, wah, banyak kacamata gitu. Mana ya kawanku tuh, jangan lain pang sana aja. Nah, itu. Muka itu kalau tak polos sana. Kalau cinta sudah membara, rindu jadi menggebu-gebu. Janji-janji seribu janji. Lydia. Ah, Lydia kah? Bapak Lim tadi tuh. Bah, Lydia. Bapak Lydia. No, mantan ulun kan? Bisa mantan gak? Bisi, mau hangkai ini harus mantan. Bahambur. Ada payu tadi tuh. Bahambur. Asik. Apa bahambur? Bahambur man anu. Mantan. Ada. Itu ulahan kenapa? Jadi banyak balik bisi mantan. Kada kaytu nah, kayapa yo lah. Mun kada bungas kada dipakai, kayapa. Asik. Saya juga pang. Nah, dengerin lah. Percuma bungas mun kada fuckboy. Anjay. Sareda-reda. Anjay. Dua, nah. Tiga, lari. Kenapa? Eh, lihat. Mata buru ban. Astaga. Buru, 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 buru. Astaga. Iya macam ulang ini din. Wah, ini. Ini IQ 200 kayak ini. IQ 200. Yang tukang video RAM 15, 512 ya. Satu, dua, tiga. Buka ai ya, buka ai. Polos pang. Kakanakan tuh polos sebenarnya kan. Ulun berapa gitu lah. Tak buru tak. Kita kan nomor 4, Pak. Tadi kan dua, dua, tiga. Sedih banget tuh. Nah, habis sudah video yang kita tonton, mudah-mudahan bagian ikam di sana terhibur, menonton kami enjoy jua kayak itu. Dan pada dasarnya kami ini mereaksi video gasan baramian. Jadi bila bagian ikam ada yang tersinggung, mohon maaf, itu tuh baramian wara. Nah, mohon maaf. Mohon maaf. Jadi tolong jua bagian ikam tuh bantu aku men-subscribe channel aku ini supaya aku tuh senang, apa namanya nih, membangun channel, apa, senang maulah videonya, mengeditnya jua. Ya intinya bantulah aku membangun channel aku ini dengan cara men-subscribe, like, comment, and share kayak gitu. Oke, lawan jua kita bakawanan di Instagram, follow aja Instagramku ada kena di bawah sini. Nah, lawan jua Instagram ikam apa? Kena andak jua di situ. Ya, andak di sini. Nah, ini pun ulun, nih punnya sini nah. Nah, oke. Atur aja. Oke, sahabat Kat Nola, sampai di sini dulu perjumpaan kita. Sampai bertemu di video selanjutnya. Terima kasih. Jangan kalian sombong. Heeh.